Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Merci d'être avec nous cette soirée, même ici à Bassin Labou, dans Parole d'artiste, l'émission musicale où je me suis fait accompagner, comme depuis quelques semaines, avec Julie. Julie Apavou, hein. Bonsoir, Julie. Oui. Il fait noir. Tout à fait. Ça nous change un petit peu parce que le confinement est fini depuis un bout de temps, hein. Oui, donc voilà, et là, comme tu dis, nous sommes en début de soirée, eh bien, nous continuons, eh bien. On n'est pas stressé, tu sais. Non. Parce qu'il y a plus de confinement, il y a plus de, pas de confinement, de mesures restrictives qui fait que, voilà, de couvre-feu. Oui. De couvre-feu. Mon micro, il marche rien quand il a envie, lui aussi, peut-être il veut aller en couvre-feu. Tout à fait. Mais voilà, en tout cas, on n'a plus de couvre-feu. Et donc, bah voilà, et nous profitons, eh bien, de ce moment, eh bien, pour accueillir avec nous une artiste ce soir, qui est déjà connue, hein, de nous et puis de notre chaîne aussi. Ah bon ? Ouais, ouais. Et qui nous vient de la Grande Terre. Et qui nous vient de Madagascar, de la Grande Terre, l'île Rouge. Mais qui aujourd'hui est bien présente, eh bien, pour, comme je l'ai mentionné plusieurs fois déjà, eh bien, pour rendre hommage à l'indépendance, à la fête d'indépendance de malgache. Et donc, Sandria, aujourd'hui. Bonsoir, Sandria. Bonsoir, Sandria. Bonsoir, Julie. Bonsoir, Jean-Claude. Merci beaucoup. Donc, tu portes fièrement les couleurs de Madagascar, hein. Oui. Tout à fait. Oui. Et donc, voilà, Sandria nous fait le plaisir d'être avec nous ce soir. Oui. D'accord. Donc, voilà. En tout cas, merci beaucoup. Tu as les tresses des, c'est pas des tresses, c'est les traditionnels, hein, traditionnels des côtiers. Madagascar. Oui. Des côtiers. Des côtiers. Des gens de la côte. La côte. Oui, bien sûr. Des gens de la côte, hein, c'est ça, hein, parce que chaque, excuse-moi, mais chaque province a une coiffure bien précise. Coiffure bien spécifique, hein. Voilà. Et alors donc, explique-nous un petit peu cette coiffure. D'où est-ce qu'elle vient ? Après, là, ouais, là, comme je sors dans la province Tamatave, oui, on fait souvent, on fait beaucoup, hein. Des tresses ? Oui, les tresses, sinon. De l'Est, hein, c'est l'Est de Madagascar. De l'Est, hein. Et après, tu mets les petites perles et tout ça, c'est en décoration. Voilà. Ah ben ça, c'est en plus, hein. Ouais, c'est très joli. C'est en plus, c'est affinité. Ah ben, toujours. Ah, les petites perles. En tout cas, c'est très joli. Ouais, merci, Julie. Voilà. Voilà, hein, et comme tu as le drapeau de Madagascar aussi en écharpe, c'est pour, bien entendu, commémorer ces 61e année de l'indépendance de Madagascar qui date depuis 1960 et qui fait que, actuellement, Madagascar est vraiment un pays à part entière, hein, un pays libre, hein, un pays qui a été conquis au départ, on va le dire, Julie, par les Français, qui sont restés quand même pas mal de temps à Madagascar et donc qui sont partis après 1960. Et de par leur indépendance, eh bien, aujourd'hui, ils vivent, hein, avec le, aux dépens, ben, d'eux-mêmes et de cette population qui, voilà. Voilà. Et Sandria, tu es dans l'est de Madagascar, à Tamatave plus particulièrement, et à Tamatave, on voit bien les vestiges de ces Français qui sont restés là pendant des années, là, hein. Oui. En fait, l'impact colonial, oui, c'est-à-dire, ben, l'impact colonial qui était resté là, hein. Ça te fait quand même quelque chose de, 60 ans plus tard, 61 ans plus tard, hein. Oui. J'étais pas encore là, mais bon. T'étais pas encore là, mais tes parents et tout ça ont vécu ça, hein. Après, oui. C'est, oui, ils ont vécu, oui. Et c'est vrai que c'était des moments forts dans la vie de... Ah ouais, c'était fort pour nous, tous les Malgaches, parce que c'est, allez, on demande l'indépendance, et voilà, quoi. C'est une décision qu'ils ont prise. Et puis, ça a marqué un peu l'histoire de Madagascar. Et puis, toi aussi, même si tu étais petite. Même, j'étais pas là, mais jusqu'à maintenant, ça me touche parce que, bon, je dis, voilà, c'est pour nous. Demander l'indépendance, c'était pas facile. Oui, bien sûr. Mais c'est une décision qu'ils ont prise. Et puis, nous, on respecte bien. Oui. On respecte beaucoup, mais bon, après, c'est comme ça. Voilà, et aujourd'hui, bah, vous fêtez avec. Ah, voilà, voilà. En tout cas, vous fêtez. Mais vous le fêtez quand même aujourd'hui. Après, on fête, ouais, tous les ans, on fête, voilà, on fête nos fêtes d'indépendance, tous les ans. Voilà. Ça, c'est un grand jour pour nous, ouais, c'est plus que Nouvel An, alors. C'est un grand jour, oui. D'accord. Voilà, mais... C'est comme 14 juillet. Et Sandria, est-ce que tu sais un petit peu là-bas, puisque tu dois avoir des gens que tu connais, la famille et tout ça, comment est-ce qu'ils le fêtent, eux, là-bas, à Madagascar ? Ah, ils fêtent aussi, hein. Et comment ils le font ? Est-ce qu'ils préparent des plats spéciaux ? Oui. Est-ce qu'il y a des danses, des musiques ? Comment ça se passe un petit peu ? Tu sais, nous, là-bas, il y a des gens qui tuent le bœuf, il y a des gens qui... on mange souvent les oies, par contre. Les oies, c'est, pour moi, pour nous, hein, c'est... Les oies ? Les oies. Les oies. C'est traditionnel. Ouais, c'est, bah oui. Oui. Ah bon ? Tous les 25, ah oui, hein, tout le monde achète oie. D'accord. Achète oie. Ouais, ouais. Ouais, c'est la joie. Ouais, voilà, c'est la joie, on mange oie. Voilà. Déjà, dans ma famille, nous, quand arrive les 25, c'est au marché. Achète des oies, c'est pas un oie. Tout le monde dit, toute la famille est là, on tue quatre, cinq oies. Ouais. Ah ouais. Ah oui, c'est énorme pour nous, hein. D'accord. Mais on fait la fête depuis le 25. On fait la fête le 26, oui, souvent ça continue. Donc ça continue, ça continue. Ah oui, y a pas de stop. Ça se termine pas. Le temps que le marmite est pas vide, la fête continue. Oui, nous, c'est comme ça. La fête de l'oie. Oui. D'accord, c'est la fête de l'oie. La fête de l'oie, tant que c'est pas le jeu de l'oie. Ah, mais j'adore. Oui. Non, mais on mange, on danse, c'est l'ambiance, c'est l'ambiance. Ah ouais, c'est magnifique et on le célèbre en famille. Voilà. Bien sûr, bien sûr. D'accord. Mais Sandria, t'as pas quitté la France, parce que la France, tu l'as dans le cœur aussi, puisque tu es installée ici à La Réunion, dans un pays français, depuis pas mal de temps de cela, hein, ça fait des années. Ah oui, ça, c'est sûr. C'est mon pays aussi, hein. C'est ton pays. Ah, la France, c'est mon pays aussi, parce que ça fait presque 20 ans que je suis ici. Oui, oui. Alors, j'ai découvert beaucoup de choses et on m'a appris beaucoup de choses que je connais pas. Oui. Et mes enfants aussi grandissent ici. Voilà. Ils ont fait leurs études. Maintenant, il y a qui travaillent déjà. Oui. Merci à la France, franchement. Oui. Parce que je dis toujours à Madagascar, peut-être, ils ont fait ça, mais je pense pas qu'ils ont arrivé à niveau maintenant qu'ils ont. Oui. Ouais, ça, c'est sûr, mais je remercie beaucoup la France, parce que pour moi, c'est énorme aussi, hein. Ah oui, mais Madagascar, c'est dans mon cœur, ça, y a pas de problème. Voilà. Bien sûr, bien sûr, exactement. Là, hein, voilà, il y a chat qui passe devant les caméras. Ah ouais. Merci. Merci. Alors, Julie, si Sandria est avec nous, c'est pour parler aussi de sa musique. Mais pour parler, bien sûr, de sa musique. Ah oui. Et justement, Sandria, ben là, dis-nous un petit peu, quels sont tes projets en ce moment au niveau musical ? Oui, là, je vais vous présenter, j'ai chanté mon nouvelle chanson qui s'est pas encore fait sortir. Ah, ben, d'accord. Dans un instant, tu vas le chanter, hein. Donc ça, c'était vraiment la présentation prime time, hein, c'est vraiment, ouais, ça, c'est une musique que je vais faire enregistrement bientôt, là. D'accord. Ouais, j'ai un rendez-vous au studio très bientôt. Oui. Et c'est une nouvelle chanson qui va sortir. D'accord. Le titre, c'est quoi ? Zanak'Anosimboahangy, Zanak'Andilamena. Ça veut dire quoi ? C'est l'endroit que je suis née. Andilamena, province Tamatave. D'accord. Oui, mais là, je fais un truc vraiment que, quand je dis, za vaiavin'Andilamena, za tsy matahotra masomena, ça veut dire quoi ? Je suis une fille d'Andilamena, que j'ai pas peur, les, tu vois, les... T'as pas peur de quoi ? Tu as pas peur ? J'ai pas peur avec toi, les gens qui me regardent, me critiquent, non. Ah, voilà, tu es au-dessus des critiques. La di la fé, la di la fé, la di la fé. Ouais. Très bien. Ouais, ouais, ouais. Voilà, c'est ça les paroles. J'aime bien. Mais comme ça, les gens, ils rigolent quand je chante ça. Non, mais c'est plaisant, donc voilà. Les gens, ils disent, ouais. C'est des thématiques qui reviennent souvent et du coup, toute la chanson, elle est en malgache, hein ? En malgache. D'accord. Ouais. Après, il y a un petit, ouais, il y a un petit allons danser, danser salegy. Ça, par contre, ouais. D'accord. Ça, on fera tout à l'heure après, là. Là, il y a Richard qui nous regarde de l'autre côté et qui nous dit que ça y est, tout le monde est là. Voilà. Donc, on doit y aller, on doit y aller. Voilà. On y va, on y va. Donc, tu vas nous présenter en cette chanson, donc, Julie, il y a beaucoup de monde là, en bas, hein. Tout à fait. Il y a beaucoup de monde, hein. Voilà. On y va. Ah oui. D'accord. On y va. Pas de souci. C'est parti. Et après, on revient, hein. Après, tu reviens, nous rejoins ici, hein. Il y a pas de souci, à tout de suite, hein. Allez, c'est parti. Zalé gina Nusumbwangi, zalé giamna yang, zalé gina Nusumbwangi. Zalé giamna yang, zalé gina Nusumbwangi, zalé giamna yang, zalé gina Nusumbwangi, zalé giamna yang, zalé gina Nusumbwangi, zalé giamna yang, eh. Ah, ah, ha, ha, ah, ah. Eu, eu, alo, eu, eu, ha, ha. Ah, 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 ah. Ah. Reva, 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 ni rareva de vulanga, lunia sasi mi osiga, malanga isara ka ute kwandu manganti mandi mandi, izi go fangan sabura, oska Nusumbwangi, oska taku mangoma za, wo, wo, oska taku mangoma za, wo. Ha, ha. Eva, ah, Eva. Ha! Zalé gina Nusumbwangi, zalé giamna yang. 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 Oi, oi, alefa, eu, eu, ha, ha. Ah, ah, ha, ha. Ah, ah, ha, ha. Eva, oi, oi, eva, eu, eu, eva. Ah. Nanga vara tangi, mana lova farto Nusumbwangi ra te ita soma. Zanaka Nusumbwangi ni dola tamini adina. Ni senda fena kavi, sai bolu avi. Ay, eu, eu. Un, deux, trois, quatre. Zao zanak'andilame, na za tsy matawatra masimena. Zayo zanak'andilame, na za tsy matawatra masimena. Zao zanak'andilame, na za tsy matawatra masimena. Zayo zanak'andilame, na za tsy matawatra masimena. Eu, ha, ha. Alefa, eu, eu, eva. Alefa, eu, eva. Alefa, eva. Alefa, eva. Alefa, eva. Ui! Eva. Ha. Zalé ki na nusu mbwangi. Zalé ki amna yang. Zalé ki na nusu mbwangi. Zalé ki amna yang. Zalé ki na nusu mbwangi. Zalé ki amna yang. Zalé ki na nusu mbwangi. Zalé ki amna yang, zalé ki na nusu mbwangi. Ha, ha. Zalé ki na nusu mbwangi. Ah, zalé ki na nusu mbwangi. Zalé ki na nusu mbwangi. Eva, eva. Tape la min. Eu, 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 eva. Ah, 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 ah. Eva, alé, eva, alé, eva. Un, deux, trois, stop. Merci beaucoup. Merci à vous. Allô, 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 allô. C'est déjà enregistré ? C'est bon ? Ha. Eu, eu, eva, eu, eu, eva, eu, eu, eva, ah, ah, ha, ha, eva, eu, e, a, ah, eva. Yo, alé, va, alé. Tapé la min, tout le monde ensemble. Yo, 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 va. Ah, ah, ah. Un, deux, trois. C'est top. Eh ben, nous revoilà ici même, Julie, un morceau de Sandr'Yah, hein. Oui. Beaucoup de monde ce soir, hein. Beaucoup, beaucoup de monde. Beaucoup de fusion aussi, c'est-à-dire qu'un mélange de plusieurs cultures. De plusieurs groupes aussi, hein, qui étaient présents et qui se sont unis à travers la musique de Sandr'Yah aussi, qui ont ensemble collaboré. Voilà, plusieurs groupes ce soir qui, voilà. Ah ouais, franchement, c'est énorme, hein. Voilà. C'est énorme, hein. Ouais. C'est bien. Il y a de l'ambiance là, ce soir, ici, sur Kanal Austral, hein. Ah oui. C'est ça, Kanal Austral. Voilà. Et puis, c'est la fête aussi. Oui. C'est la fête de l'indépendance de Madagascar. De Madagascar. Voilà. Ah ouais. Qu'on est d'accord, qu'on n'est pas d'accord, qu'on aime ou qu'on n'aime pas, qu'on acquiesce ou qu'on n'acquiesce pas, puisque c'est vrai que ça fait que 60 ans, mais peut-être qu'il faudrait laisser aussi le temps à ce peuple malgache, ou on va dire peut-être, aux politiques de Madagascar, hein, de prendre conscience que, ben, Madagascar est actuellement, il faut qu'il se développe, il faut qu'il, trouve leur place dans ce monde qui est peuplé de politiques et de chefs d'État, plus grands ou plus petits. Madagascar a sa place à trouver encore actuellement, hein. Voilà. Et 61 ans après, c'est peut-être encore un peu jeune, hein, pour Madagascar, mais il y a encore du temps et il y a bon espoir pour que Madagascar devienne très prochainement, qui sait, la plateforme de l'océan Indien. Oui. Voilà, l'endroit où il faut y aller, l'endroit où tout le monde se retrouvera, puisqu'il faut dire que Madagascar, c'est quand même l'un des pays les plus grands de la zone océan Indien, puisqu'elle fait plus d'une fois et demie la France, notre pays d'origine, enfin, pays, ben, là, notre machin. Non, mais c'est le pays que nous appartenons et nous partageons cette politique, cette démocratie française. Voilà, voilà. Nous sommes français. Nous sommes français. Bien sûr, et fiers de l'être. Oui, ça, c'est sûr. Bien sûr. Hexagonale. La France hexagonale, tout à fait, oui. Voilà, exactement, hein, voilà, hein. Hexagonale, combien de carrés, combien de, cinq côtés. Enfin, donc, nous revenons donc à Sandr'Yah, puisque je pense que c'est le sujet. Voilà. Et la musique de Sandr'Yah, hein, parce que qu'on a vu tout à l'heure. Donc, bien sûr. Donc, Sandr'Yah, alors, donc là, tu nous as présenté déjà ce nouvel album. Oui. D'accord. Est-ce qu'il y a d'autres titres sur cet album qui aussi vont sortir, peut-être en malgache ou aussi en français ? Oui. Là, vraiment, j'ai pas mal de chansons que j'ai travaillées pendant le confinement. Oui. Ah oui, comme tout le monde, hein, on a pu entendre ça. Oui, vraiment, c'est, là, je vais faire sortir, ouais, c'est pas trop de surprises, j'ai dit quand même. Je prépare plusieurs variétés, alors. D'accord. Parce que j'ai aussi du reggae. Quand tu dis variété, c'est, voilà, j'ai du reggae aussi. Du reggae, d'accord. J'ai du reggae que j'ai fait. Et j'ai aussi un chanson en boîte. On dit ça, dancehall ? C'est-à-dire ? Dancehall ? Un peu comme, comment, enfin, c'est un musique boom boom. Oui, un musique boom boom. Boom boom, alors. Voilà, dancehall, alors, on va dire. Voilà, voilà, voilà. Un peu dance, voilà, qui passe bien en boîte. Ah, super, d'accord. Ouais. Mais Sandria, tu nous as fait un jour, il y a très longtemps de cela, un séga qui a bien marché. Oui. Ça veut dire que tu vas quand même oublier le séga, ou bien sinon tu vas rester un petit peu encore dans le séga ? Non, après, je mets pas à côté le séga, non. Non. Entre les chansons que je prépare, je mets toujours un séga. Ah, quand même. Ça, y a pas de souci. Ah ouais. Et en créole, tu le fais ? Je fais en deux, malgache et créole. D'accord, super. Si, j'ai déjà aussi un séga qui déjà écrit, qui déjà fait les maquettes, et juste, il reste, voilà, à la chanter, à mettre tout ça en place. D'accord. D'accord. Mais comme cette chanson que j'ai chantée tout à l'heure, ça, c'est une chanson qui déjà, voilà, juste poser la voix. D'accord. Et fait sortir les clips aussi. D'accord, d'accord. D'accord. Ouais. Tu vas nous faire une autre chanson, là, tout de suite, hein. Oui. Une deuxième chanson, ça s'appelle comment ? Une deuxième, non ? La deuxième chanson, les premières chansons que j'ai chantées, celle que tu as faite ici. D'accord. Ouais, ouais. C'est Zanak'Andilamena. Ah, d'accord, d'accord. D'accord. Ça veut dire quoi ? Zanak'Andilamena, je suis une fille d'Andilamena. Ah. D'accord. Andilamena, c'est une ville que je suis née. C'est un petit quartier que je suis née. Ah. Parfait. Dans l'est de Madagascar, Tamatave ? Oui, c'est vers Tamatave, oui. D'accord, d'accord. D'accord. En tout cas, merci beaucoup, hein. Oui. Merci d'être avec nous aujourd'hui. Merci, Sandria. Non, merci à zot, merci Julie, merci Jean-Claude. Franchement, on a passé des, c'est l'ambiance incroyable. Un bon moment ensemble. Oui. Ouais, ouais, ouais. Et merci à tous les artistes qui ont invités, oui, si tu as un petit mot pour tout le monde. Balit, Destin Maloya, Il, merci, franchement, merci à zot tout, et Saya. Saya, merci d'être venus parce que, franchement, c'est, tu vois, ça me touche énormément, tu vois, c'est vraiment. Et merci aussi Chantal et Jean... Eliara. Eliara. Et René Paul. Eliara. René Paul aussi. Et franchement, merci à zot tout d'être là parce que c'est, franchement. Voilà. Et aussi pour la cuisine, hein, toutes les personnes qui t'ont, voilà, qui ont été là aussi, tout ça. Oui. Et son romazava aussi, hein. Ton romazava, hein. Ah, j'ai bien mangé. Il rigole là-bas, lui, là. Regarde comment il rigole. Sandria, je confirme, tu as très bien mangé. Oui. T'as vu mon assiette ? Mais où tu mets tout ça ? T'as vu mon assiette ? J'ai vu ton assiette. Tu t'es servi une deuxième fois, hein. Ah, mais grave. Non, mais c'est bon, vous avez pas parlé seulement culinaire, là. T'as vu ? Alors, voilà. Mais en tout cas, on finit en beauté avec ta chanson aujourd'hui, qui montre bien que tu célèbres avec fierté, eh bien, ta fête d'indépendance de Madagascar. Oui. Et donc, ben, Sandria, on te souhaite aussi le meilleur pour la suite, hein. Oui, et merci à vous deux, franchement, merci Kanal Austral, Jean-Claude, Julie, et toute l'équipe, à Richard, et son collègue Zach. Merci à vous. Merci à vous. Et Zach qui était de l'autre côté. Zach aussi, oui. Il y a François aussi qui était avec nous. Ah ouais, merci Zach aussi, merci à zot tout, parce que franchement, vous faites quelque chose énorme pour nous, les artistes. D'accord. Avec plaisir. Ouais, pour tout le monde même. Merci, merci, merci beaucoup. Ouais, ouais. Merci beaucoup. Merci, Julie. Merci. Hein ? Ben, bonne fête aussi de l'indépendance. Ben, merci à toi aussi, Jean-Claude. Voilà, merci. Bonne fête à tout le monde et à toutes, ben, à tous les Réunionnais et à tous les Malgaches, hein, voilà. Ouais. D'accord. On est tous, voilà. Hein ? Merci, merci. Je pense que, voilà, c'est, comme tu dis, une fusion des cultures et des coutumes, et c'est un partage, c'est un moment de partage. Bah oui, franchement. C'est vraiment beau. C'est beau. Et donc, voilà. Ouais, franchement, c'est beau. On continuera comme ça. Ouais, ouais, y a pas de souci. Voilà. D'accord, d'accord. En tout cas, veloma, hein, et à la prochaine fois. Veloma. Allez, nous, on se retrouve la prochaine fois dans une nouvelle émission de Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien entendu, avec encore peut-être, sûrement, je suppose, Julie à mes côtés. Certainement, hein ? Allez, à bientôt. À bientôt.